تاں اس ویلے میں موجود ہاں جی سکول نے گراؤنڈ وچ۔ اساں نے جیہڑی ای سی ای نے بچے چھوٹے، انہاں نا مقابلہ آ۔ اے بچے کیک کھاسن بغیر ہتھ لایاں۔ انہاں واسطے ہن کیک سجائی چھوڑے، اتھا تاں میں نا ہن پوری کلاس آ گئی ہے جی۔ انہاں واسطے وی گو بولیا جاسی، فیر ویکھنے آں کون جیتنا ہے جی۔ 1, 2، 3، گو، گو۔ پڑے ہوئی گئے جی شروع۔ ماشاءاللہ، ساں چیک کرو ہے جی۔ او ہتھ لایا جی۔ ہاتھ پیچھے کرو، ہاتھ پیچھے۔ ہتھ نہیں لانا آ۔ اے، کیک، کیک۔ او ہو ہو ہو۔ کیک نال مکھن فری۔ جاندے میں نا ساہ وی نہیں گھندا، تم کھائی اڑے نے۔ شاباش۔ شاباش۔ سباں زیادہ سائیں شاباش ہے کہ کیک نال مکھن وی لبا سائیں نال۔ مبارک ہے سنگی۔ خیر مبارک جی۔ جا بچہ ہی سنس کھایا ہماری کھانا۔ کلاس ہے، میں محنت کیتی بچیاں پر، مہاڑا حق بننا دو کیک کھانا۔ اس طرح محنت جاری اپنی رکھو ہے، تاں اگلے سال سپورٹ گالا ہے، اے بچے شامل ہونا ہے۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساں نی خدمت فیر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو گھنی تے۔ تاں اس ویلے میں موجود ہاں جی سکول نے گراؤنڈ وچ۔ تاں پچھلے دیہاڑے ساں ویڈیو تکی سی جی سپورٹ گالا نی۔ اس سپورٹ گالا وچ بچیاں جیہڑا حصہ گھندا سی نا جی، او بڑیاں گھندا سی ہے، جس نے وچ چھوٹیاں بچیاں نا مقابلہ نہیں ہوئی سکیا سی ہے۔ تاں او سپورٹ گالا خادم آباد سکول ہسٹری نا پہلا سپورٹ گالا سی ہے۔ ماشاءاللہ او ایونٹس بہت ہی اچھا رہیا سی ہے۔ جس او اساں ایونٹس اتھا کرایا خادم آباد سکولے وچ، تاں ساڑیاں چھوٹیاں جیہڑیاں کلاساں ہے سن جی، خاص کری تاں ای سی ای، فرسٹ، سیکنڈ کلاساں، اے مس ہوئی گیاں سن۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے، اے بچے بہت ہی چھوٹے ہونے، فیر ظاہر ہے او کھیلاں وچ حصہ نہیں گھنی سکنے۔ اور اس نے وچ اے وی ہونا کہ اس نے وچ عمر نا بہت ہی زیادہ فرق ہونا ہے۔ بچے آخنے سن کہ ساڑیاں وی گیماں کراؤ ہے۔ تاں سو اج اساں ای سی ای، مین کہ اول ادنیٰ نے بچے آندے، انہاں نا مقابلہ کرانے واسطے۔ اس نے وچ اے ہے کہ انہاں نیاں گیماں جیہڑیاں ہوسن، دوڑنے آلیاں، کرکٹ آلیاں، والی بال آلیاں نہیں ہون گیاں۔ ظاہر ہے اے کلاس سپیشل ہے، اس نی جیہڑی گیم ہوسی ہے، او وی سپیشل ہوسی ہے۔ تاں ماشاءاللہ ساں چیک کرنے ہوسو، بچے ٹیبل پر بیٹھے ہوئے، اے ای سی ای کلاس نے بچے، تے انہاں نے اگے پلیٹاں پیاں اور پلیٹ نے اندر بسکٹ کیک پیا ہوا ہے۔ اے ہن پی ٹی صاحب پتہ نہیں کیہڑی گیم ساڑی کران گے اج۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ کے حال ہے، ٹھیک ہو؟ جی الحمدللہ۔ اگے ساں خادم آباد سکول وچ سپورٹ گالا کرایا، اے فرسٹ سپورٹ گالا سی خادم آباد سکول ہسٹری وچ۔ تاں ماشاءاللہ اس نا انعقاد بہت ہی اچھا رہیا، بچیاں کافی اسی پسند وی کیتا ہے۔ جی بس اے تساں دوستاں بھراواں نے تعاون نال پہلی دفعہ سپورٹس گالا منعقد ہویا۔ انشاءاللہ اساں اس کی مزید بہتر تو بہتر کرساں۔ اج سپورٹس گالا نا چوتھا دن ہے، جس نے اندر اساں نے جیہڑی ای سی ای نے بچے چھوٹے، انہاں نا مقابلہ آ۔ اے بچے کیک کھاسن بغیر ہتھ لایاں۔ ٹھیک ہے۔ جیہڑا پہلے کیک دن مکاسی، او بچہ فرسٹ پوزیشن حاصل کرسی۔ صحیح ہے۔ تاں ہن اساں انہاں نا مقابلہ سٹارٹ کرن لگے ہاں۔ ایک تساں ڈفرنٹ کھیل اتھا متعارف کرایا انہاں وچ۔ بالکل، سب تو پہلے اساں سٹارٹ کیتا اتھا ایتھلیٹکس، جیہڑا غالباً اس پورے علاقے نے اندر پہلی دفعہ مقابلہ ہویا۔ اساں نے بچیاں واسطے بڑی چیز نئی سی، تے بچیاں اس چیزا کی بڑا انجوائے کیتا۔ تے اس تو علاوہ روایتی کھیل اساں اس نے اندر پیش کیتے، کرکٹ وغیرہ، فٹ بال، اس طرح نیاں چیزاں وی۔ لیکن سپیشل اساں ایتھلیٹک پر فوکس کیتا، جمپس تے ریساں جس نے ہوئیاں۔ تے بچیاں اس کی بڑا انجوائے کیتا، تے عوام علاقہ وی بڑے خوش ہوئے، تے بڑا انہاں وی اس چیزا کی انجوائے کیتا۔ تاں باقی اساں وی اس کھیل کی کافی پسند کیتا سی۔ تاں ساں چیک کرنے سو، بچے اتھے چیئراں بیٹھی چکے۔ بچیاں انہاں نے ناں وی جاننے آں اساں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کے حال ہے، ٹھیک ہو؟ ٹھیک۔ کے ناں آ ساں نا؟ حبیل۔ حبیل۔ ماشاءاللہ جی، بہت پیارا ناں ہے۔ مقابلے واسطے تیار ہو؟ اے کھائی گھنسو ہے؟ ہاں۔ اسی ہتھ نہیں لانا، منہ نال کھانا ہے۔ ماشاءاللہ چھوٹے چھوٹے بچے، اگے وی آ چھوٹا سا بچہ ہے جی، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم۔ کے حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ کے ناں آ ساں نا؟ سبحان۔ ماشاءاللہ جی، بہت ہی کیوٹ بچہ ہے، پیارا سا اس نا ناں ہے۔ کیک ساں کھائی گھنسو ہے؟ ٹھیک ہے، اگے ساں ہتھاں کھانے سو، اج ہتھ نہیں لانا ساں۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہتھ بندھے ہوئے ہیں۔ ماشاءاللہ جی، انہاں ہتھ پچھے کیتے، ظاہر ہے انہاں جیہڑا کھانا جی، او منہ نال کھانا ہے۔ تساں ناں کے ہے؟ اسحاق۔ اسحاق، مقابلے واسطے تیار ہو؟ ہاں۔ سباں تو پہلے تساں مکانا ہے۔ اگر مکاسو تاں فیر جتسو ہے۔ ماشاءاللہ جی، اس کھیل وچ پنج بچے حصہ گھنی رہے۔ اے تاں چھوٹا سا بچہ ہے، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کے حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ہاں۔ اے کے پیا ہوا اگے؟ اے کے؟ کیک؟ ہاں۔ اے ساں کھانا؟ کس طرح کھانا؟ منہ نال۔ ہتھ نال نہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ٹھیک ہو؟ کے ناں آ ساں نا؟ ارسل۔ ارسل۔ ماشاءاللہ جی، بہت ہی کیوٹ ناں ہے، نا پیارا ناں ہے۔ کیک شیک آئی گئے، ہن وسل ہوسی ہے، سیٹی بجسی ہے، تساں انہاں کیکاں ہی کھانا ہے، تے کیک ساریاں مکانے ہیں جی۔ ماشاءاللہ جی، سارے بچے بیٹھے ہوئے، مقابلے واسطے تیار ہے فل۔ ہن وسل ہوسی ہے۔ ہاتھ پیچھے باندھو، شاباش۔ پلیٹ کے اوپر آ دو۔ اپنا منہ پلیٹ کے اوپر لے جاؤ۔ جاؤ۔ پاس ہو جاؤ سب۔ جب گو بولا جائے گا نا، پھر آپ نے کیک کو کھانا، اس کو ہاتھ نہیں لگانا، ٹھیک ہے؟ گو بولنا، اس بعد مقابلہ شروع ہوئی جاسی ہے۔ Two, three, go. چلو جی۔ کھاؤ، کھاؤ۔ سٹارٹ کریں جی آپ۔ شاباش، شاباش۔ مقابلہ جاری ہے جی۔ شاباش۔ او بچہ تیز ہے، اس طرح میرا آلریڈی مکائی اڑیا ہے۔ او ادھر وی غائب ہو گیا، ادھر وی مقابلہ۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے جی، وہ فرسٹ ہے بچہ۔ نو، پہلے اس نے سیکنڈ، تھرڈ۔ ہاں، تھرڈ ہوئی ہے۔ نہ، نہ، پہلے اس بچے نے کھایا۔ نہ، نہ، تساں کھاؤ نا، تساں کھاؤ، مکاؤ۔ انہاں مکایا جی، تساں مکانا ہے۔ شاباش۔ اس واسطے ایہہ۔ واہ، ہتھ نال ہی کھائی گیا جی، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ فنش کرو۔ ماشاءاللہ جی۔ سبھاں سوں بڑا قد تساں سی، سبھاں سوں لاسٹ پر مکایا ہے۔ میں تاں آخنا اے بچہ زیادہ تیز رہیا ساریاں سوں۔ انہاں بچیاں نا مقابلہ ہوئی گیا جی، اے پنج بچے آئی گئے ہن سائیڈ پر۔ باقی جیہڑے بچے رہ گئے انہاں واسطے ہن کیک سجائی جی رہے۔ اتھا تاں میں نا ہن پوری کلاس آ گئی ہے جی۔ انہاں واسطے انہاں نی پلیٹ وچ کیک سجائی جی رہے۔ انہاں واسطے وی گو بولیا جاسی، فیر ویکھنے آں کون جتنا ہے جی۔ تیار ہیں سارے آپ؟ ٹھیک ہے، تھوڑی دور ہے۔ کرسیاں آگے کر لیں اپنی۔ ون، ٹو۔ ٹو، تھری، گو۔ گو پڑے، ہوئی گئے جی شروع۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو ہے جی۔ او ہتھ لایا جی۔ ہاتھ پیچھے کرو، ہاتھ پیچھے۔ ہتھ نہیں لانا یار۔ اے، کیک، کیک۔ او ہو ہو ہو۔ کیک نال مکھن فری۔ میں تاں جی گڈ ہوئی گیا، ماشاءاللہ۔ کچھ بچے جا کھائی رہے جی۔ کچھ آں تاں میں نا ساہ وی نہیں گھندا، تاں مکائی اڑے یار۔ شاباش۔ شاباش۔ سبھاں زیادہ تساں شاباش ہے کہ کیک نال مکھن وی لبا سی نال۔ جیہڑے بچے پوزیشن وچ آئے، جنہاں پہلو کیک مکایا سی، انہاں کیک ایکسٹرا دتا جاسی کھانے واسطے، انعام نے طور پر۔ اے سر قزلباش ہے جی، سر، انہاں نے طرفوں بچیاں کی انعام دتا جاسی کیک۔ آئی جاؤ جی۔ فرسٹ پوزیشن والے کی انعام دتا جائی رہیا جی، کیک انعام لبا ہے۔ ماشاءاللہ۔ ہن دوسرے پوزیشن والے بچے کی انعام دتا جائی رہیا جی۔ اس تو بعد تیسری پوزیشن والے بچے کی وی اے انعام ملیا۔ ہن دوسرے گروپ وچ جیہڑے بچے پوزیشن وچ آئے، انہاں کی وی انعام دتا جائی رہیا۔ ماشاءاللہ۔ گڈ ہو گیا جی، گڈ ہو گیا۔ مبارک نے، اسے طرح محنت کرنی ہے اگے تساں کھانے وچ، صحت بنانی ہے، تاکہ اگلے سال تک کھانے نا مقابلہ کیتا جائے فروٹاں نا، تاں تساں نی پوزیشن اچھے اس نے وچ۔ جتھے بچیاں کیک کھادے جی، اتھے ٹیچراں کی وی کیک کھلائے جائی رہے۔ باقی ٹیچراں ایک ہی گھندا کیک، انہاں کی دو ملے۔ تساں کی کیہڑی خوشی دو کیک ملے جی؟ ہیلو، کیہڑی خوشی سائیں دو کیک ملے؟ جناب، ذرا تے بچے اوپر محنت کیتی، ماری کلاس ہے۔ اچھا۔ بچے اوپر محنت کیتی، اس خوشی میں دو لگے۔ ایہہ کھانے پہلے تساں کھائی رہے ہوئے۔ کیک کھوالے نی انہاں محنت کیتی ہے، بچہ وی نہ سکھایا جی کیک تساں ایسا کھانا ہے۔ آپو انہاں دو کھادے، فیر انہاں سکھایا۔ اک نال گل نہیں سی بننی۔ مبارک ہے سنگی۔ خیر مبارک تھی۔ جاں بچہ وی تساں سکھایا کھانا۔ ہماری کلاس ہے۔ میں محنت کیتی بچیاں پر، مہاڑا حق بننا دو کیک کھانا۔ اس طرح تساں محنت جاری اپنی رکھو ہے، تاں اگلے سال میرا سپورٹ گالا ہے، یہ بچے شامل ہونا ہے انشاءاللہ۔ جی ماڑے دوستو، یہ چھوٹیاں بچیاں نی تساں گیم تکی ہے، جیہڑی گیم ایسی ہے جی کھانے تا ہے پینے نی، اور ایہ گیم جیہڑی ایسی نا جی، او سی ہے بغیر ہتھ لائے ہوئے کھانا ہے۔ تاں بچیاں اس وچ بھرپور حصہ گھندا ہے، جوش نال حصہ گھندا ہے، تاں ہر بچے نی کوشش ایہہ ایسی ہے کہ سبھاں سوں پہلوں میں مکایا، سبھاں سوں پہلوں میں مکایا۔ تاں انہاں بچیاں جیہڑی عمر ایسی نا، او سی ہے تقریباً 4 سوں 5 سال۔ چھوٹے بچے سن، تاں ماشاءاللہ اساں وی انجوائے کیتا۔ تاں بہت ہی اچھا شغل میلہ ہویا خادم آباد سکول وچ، سپورٹ گالا نا وی اور انہاں چھوٹیاں بچیاں نا وی۔ می تاں صرف تکی تاں اتنا مزہ آیا، اتنا مزہ آیا کہ میں بیان نہ کری سکنا۔ جنہاں بچیاں اس کھیل وچ حصہ گھندا تاں انہاں بچیاں کی کتنا مزہ آیا ہوسی، اے صرف اوہ بچے ہی بائی سکنے۔ ایہہ جیاں گیماں ہونیاں چاہینیاں، نہ صرف سکول لیول پر ہونیاں چاہینیاں، بلکہ یونین کونسل لیول پر، تحصیل لیول پر اور ضلع لیول پر وی ہونیاں چاہینیاں، تاکہ بچیاں نیاں مہارتاں نکھری تے باہر اچھن، تاکہ پتہ چلے کہ کہڑے بچے نے اندر کہڑی مہارت ہے۔ انہاں ساریاں کھیلاں کریڈٹ جانا جی ساڑے پی ٹی شکیب سجاد ہوراں کی، جنہاں اتھا اس خادم آباد سکول وچ اے بچیاں نا سپورٹ گالا کرایا اور بچے اس سپورٹ گالا وچ شامل ہوئے۔ انہاں حصہ گھندا اور اس سپورٹ گالا ای انہاں انجوائے کیتا۔ تاں ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، میں تساں کی کہہ باں، تساں گیماں آپو وی تکیاں، سپورٹ گالا وی تکیا ہوسی ہے اور اے گیم وی تکی ہوسی ہے، یقیناً تساں آپو وی انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ تاں باقی اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسا قسم نی کوئی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تاں معاف کریا، تاں بہت جلد تساں نی خدمت اک نوی ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔